I you, tomates yá nun me fáltan. Mirai, yá só falta amadurar. Bamos a ber, a ber se ben un cachico de sol. Tengo eiqui ua série de culidades, de cedo, de mais tarde, de ls tetas de cabra, bien aparelhados, bien regados, cebolhas de la balenciana, eiqui bien medradas, bien buonas. Bai ser ua bóbeda menina i las bóbedas nun ban a faltar. Yá tenemos de ls freijones pintarruchados grandes, prontos a comer. I hai 15 dies que andamos a comer freijones. Deste lhado yá tenemos outros que ampéçan agora a botar flor, prontos para dar freijones durante todo l més de júlio. I yá tenemos outros a nacer para dar para agosto i setembre. Eiqui ye la zona de las alfaces. Mas la huorta ye mui joldeira, hai que star acá todos ls dies a dar-le sacho i cumpanhie. Nesta carreira tenemos ls alhos porros i ls repolhos. I eiqui ua leirica de patatas. Eiqui tenemos trés sucos de pumientos que yá ampéçan a brolhar la flor. Nien las froles mos fáltan. Stá acá todo.